Iya maneng, makko maneng pakkasiwiangnge, Pak. Taparessa-paressa moi semua ibadah yang Allah wajibkan dalam kehidupan, muara dan tujuannya adalah akhlak dan karakter kita. Kan gampang moji, Pak, biasa ketu makkutana, "Itarima niga sempajakku?" Iyarega nadepa. Kan gampang irita. Gampang irita, Pak. Engka ukuranna. Aga ukuranna, Pak? Idi'na tana-tana aleta, makkeda itarima moga jaro sempajakku, mappulo-pulo taung. Tatani aleta. Pekko carana irita, Pak? Taitai, taselluki pangkauketta. Engka moga napinra pangkauketta itu sempajang. Engka moga napinra pangkauketta itu pakkasiwiang. Nasaba ini Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Alladzi amaddana bi ni'matin nubuwwah wa amaddana bi ni'matir risalah wa amaddana bi ni'matil bi'tsah wa amaddana bi ni'matis syafa'ah wa amaddana bi ni'matil Muhammadiyah. Wassalatu wassalamu ala nuril anwar wa ala sirril asrar wa ala tiryaqil aghyar. Sayyidina wa habibina wa uswatina Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil akhyar wa ashabihil athhar. Yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita ta'zimi, Bapak Camat Patampanua, dalam hal ini diwakili tadi oleh Bapak Kepala Desa Leppangeng, yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita banggakan, anggota DPRD Kabupaten Pinrang yang sempat hadir, yang sama-sama kita hormati dan yang sama-sama kita banggakan, Bapak Danramil yang sempat hadir, Bapak Bhabinkamtibmas yang sempat hadir, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku engkae hadir. Alhamdulillah, ilalenna iye wenni madecengnge, laoni mai nasimata ripakkolo tanra asukkurukeng marajata ri ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Nassabari nato pada engka pole sita rupa atau pada engka pole siaddeppu-deppungeng, malai sara ciddie gau-gau madeceng, yaitu peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamagi-magi aga-aga iya engkae ipapole ilalenna iye wettue. Mancaji seddiwi tanra pappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta. Tennapodo naweddingngi iruntu assalamakenna lino, makkotoparo pemeng assalamakengnge ri akhir. Salawat nennia mappassalama ripangoloi nennia simata yakkiningengngi ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siddie Nabi iye de'e nengka nappettu tauwe rampe decenna. Padahal iyero Nabitta mettani lelena ri pammasena Puangnge. Naiyakiya iyeko melo'i ibicara Nabitta engka dua. Yang pertama, iyeko melo'i ibicara lahiranna Nabitta, ribuan tahun yang lalu Muhammad itu telah dimakamkan di Madinatul Munawwarah. Narekko watakkale lahiranna Nabitta melo ibicara. Naiyakiya engka werekkadanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam ri makkadanna, nigi-nigi ummakku bere sellengika, iyarega salawakika, makkeda ale malebbi'na Nabitta, "Raddallahu ruhi," napalisi Puang Allah Ta'ala nyawaku ri watakkale. Gangka ubalinna bere sellenna enrengngi salawa'na umma ri iya. Jadi, iyetu Nabitta sitongeng-tongenna. Narekko melo'i ibicara lahiranna, de'ni gaga. Tapi narekko melo'i ibicara hakikinna, Nabitta de' nengka nasalaiwi umma'na. Nabi tidak akan pernah meninggalkan umatnya sepanjang umatnya itu mulazamah dalam bersalawat dan istiqamah dalam menghidupkan sunnah-sunnah kebaikannya. Jadi, idi mani bawang, yekko meloki pletti pakatuo-tuoi Nabitta, tapakanjaki bateta salawaki. Yekko meloki pakatuo-tuoi Nabitta, pi ampe-ampe malebbi'na, nasaba ampe-ampe malebbi'na Nabitta mancaji abbatir teppettui ri idi nennia ri umma'na. Ibu, kutanaiki jolo, ibu. Yero idi umma'na moki Nabitta aru. Umma'na moki? Insya belum tentu. Magi nengka makkeda ka belum tentu. Yero to mangakue, Pak, magampang. Tapi iyero yang ngakui matu, berarti orang mengaku pekerjaan mudah, tapi yang diakui itu yang susah. Jangan sampai de' napaga tu yaseng aleta umma'na Nabitta, tapi narekko irite ampe-ampeta, de' je gaga maccamming ri ampe-ampena Nabitta. Yena agaga melo iparewe he. Aja amma tuli itappi asellengengnge na de' gaga selleng maddibola ri watakkaleta. Aja amma tuli yasengngi aleta rupa tau selleng, tapi ternyata yero ampe-ampeta de' gaga maccamming ri abbatireng alebbirenna Nabitta. Paling tidak, iko Nabitta melo yaccinrolai dalenna, yengkalinga nangngi nabaca ale'na ustad pabbarasanjitta. Makkeda iyero Nabitta siaga eganna ampe-ampe malebbi'na. Salah satu di antaranya adalah iyero Nabitta patto matanre siri. Iyero Nabitta to makanja radde'na siri'na. Aga bettongenna? Yeko engkai siri'e, berarti engkai teppe'e. Nasaba alena Nabitta paui, "Al-haya'u syu'batu minal iman." Iyero siri'e sese pole ko teppe'e. Nasaba nigi-nigi tau maddibola siri'e ri watakkalena, berarti iyena tu tau pa simata maddibola teppe'e ilalenna pangkaukenna. Contoh, Pak, contoh. Yeko engka tau malampe umuru'na, engka tau malampe sunge'na, makanja yarega na de'? He. Makanja yarega na de'? Ya, kau ketok malampe umuruna, bagus atau tidak? Belum tentu. Kenapa belum tentu? Aga na narekko tattambai umuruna, na de' nengka na tattamba teppe'na. Jaji aja taherappa, engka tau umuru'na tattamba, tapi passengerengnge de' gaga. Magai, nasaba' de' inaddi bola siri'e. Nabenne to madeceng, Pak, maladde' nakkasiriseng alena. Iyako tattambai bilangenna umuru'ta, na de' na tattamba pakkasiwiatta, tamba-tambai cedde' siri aleta. Iyako tattambai waramparatta, ya, tattambai agagatta, na de' mana natattamba siri'ta, iyanatu na engka tau, Pak, mega agaganna, neka de' igaga teppe'na, laui siri'na, agaga temmaka egana, neka liwa' topa sekke'na. Magai, agagai tattamba, na de' nasitattambangeng teppe'e. Berarti de' inaddi bola siri'e. Naitona tu saba'na Nabitta pattabe. Nabitta. De' gaga agaga mappakkamparangengngi Nabitta ri bainena ko tania pakkasiwianna. Yamparangi Nabitta, "Ya Rasul, magi je' nengka tagarusu' makkasiwiangngi na manessa-nessa suruga onrotta?" Aga adanna Nabitta, makkedai surona Puang Allah Ta'ala, "Inni akunu abdan syakura." Melo tokka mancaji tau sukkuru. Iyero Nabitta manessa suruga onronna. Dosa-dosana riaddampengeng. Naiyakiya iyero Nabitta nakkasirisengngi alena. Pekkoe batena Nabitta makkasirisengngi alena, de' namelo Nabitta passia-siai. Yekko engka mopi asagenangenna wettue, melo i napake reppe'i Puang Allah Ta'ala. Iyana aga-aga perlu ipaddibola iye. Nasaba' iyetu wettue de' napajang lolo tu. Iyero melo'e yangujui, Pak. Melo'e isompereng. De' nametta tu napolei manekki. Jaji narekko de' tapakanjaki tadanna siri'e siollong-ollongeng teppe'e, maka takapesa-kapesani aleta. Jangan sampai ketika bilangan umur bertambah, hari demi hari kita lalui, tapi ternyata de' gaga bokotta menguju ri akhirat. Iyero Nabitta napusiri. Napusiri Nabitta iro. Gangkanna Nabitta, de' napajani lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga parelluanna Nabitta ri Puang Allah Ta'ala? Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. E Puang, Nabitta millau iye he. Jadi Nabitta lagi millaui, apalagi ko bangsa nata mopa. Aga nillau Nabitta, e Puang, simata pataggilingi, simata patabbali-bali i atinna tauwe. Tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Pattette'i atikku, pattette'i langngi atikku ilalenna agamata sibawa atturusengngi. Nabitta nakkasiriseng alena, Nabitta nakkitaureng alena, gangkanna alena Nabitta to manessa-nessa ese suruga. Nello mopi ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo simata ipattette'i atinna ri lalenna pappidecengngi. Nabitta lagi millau, apalagi bangsa nata. Jaji ko Nabitta melo takkacueri, Pak, Nabitta melo takkacueri, talai sara cedde iyero, penceng-pencengi siri e, sencekeng umurutta. Betul? Betul? Agapi iyero Nabitta, onro tanre siri'na tau, de' nengka nalangngi alena. Manessa mo tengkalinga. Manessa mo. Tapi cappuni winta. Degaga nakennai serangan. Tapi kanja-kanja mo ukkue biasa lalo engka pailowi mammaulu. Napaddejette lampu. Sisenna tuwoni, cappuni. Alhamdulillah. Jadi rennu maneng iro, Pak. Alhamdulillah, tennapodo tu mabbarakka itala maneng. Nasaba iyemitu kasiakkattana tettiwi itu, nasaba rennu, gangkanna tennapodo iro rennunna tauwe ipasibali rennutta, tanre madeceng nakkasia ilalenna lanro aleta. Jadi itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tabe, adalah orang yang istimewa. Saking istimewanya Nabi, Pak, maladde nakkasiriseng alena, maladde nakkitaureng alena, sampai-sampai Nabi minta kepada Allah, "Ya Allah, berikanlah aku ketetapan hati." Kenapa, Pak? Persoalan hati ini adalah muara dan sumber semua perbuatan kita. Yeko madecenni atinna te, Pak, macco mana madeceng lanro aleta. Gangkanna iyanaro agaga, Pak, yala sara. Pekkoi bateta nawedding ti madeceng atitta, nasaba yeko idi nappu deceng atie, yeko to mappangkauka, Pak, pasti deceng nalettuki. Contoh, ye, contoh. Yero Nabitta, onro kanja'na tau, Pak, biasa tuda-tuda make. Tempona tuda-tuda Nabitta, engka kasi pakkampong-kampong, nasaba iyetu Ara'i duang rupa. Ada memang Arab sudah kena peradaban, ada juga Arab itu yang masih primitif. Monro ko bulue. Kebetulan iro Arab pakkampongnge lettu i ri Madinah, tamai masigi e, engka Nabitta koro, engka Nabitta. Yero tempona engka Nabitta, naite Nabitta iro tauwe, nitatai mi agaro matu lao napigau. Maneng ka tau, Pak. Nasaba pakkampong-kampong, tamai masigi e, degaga bunge nasappa ko tania sunna masigi e. Nasappai sunna. Tapahamo ko makkeda ka sunna. Sudut. Sudukna ya, sudukna. Nasappai sudukna masigi e. Nappa napakanjaki batena maddongkong, nateme. Engka Nabitta. Engka Nabitta. Ini terjadi di masa Nabi, Pak. Temei lapong tomatoa okko sudukna masigi e. Bayangkan, iyero sahabat e yolona Nabitta menre maneng caina. Menre pellana. Tapi Nabitta aga napadangi sahabat e? Makkeda Nabitta napadangi sahabat e, "Da'ni, appessanni jolo." Agaro? Taromoi. Jaji ero sahabat e makkutana-kutanani ro. Agi Nabitta nakkelorengi tau e teme makkuaro de namparang. Makkedami Nabitta, "Appessamoi." Sisenna pura teme okko sudukna masigi e, jokkani Nabitta padangi, napagguruni. Sisenna pura pada makkuaro, giling Nabitta padangi sahabat e. Makanja ipake. Makkedai Nabitta napadangi sahabatna, agguruangi, Pak. Magi nangnge wamparakko tempona bunga teme iro tau? Magi nade wakkelorakko jokka padallellungi? Makkedai hikmana, coba cedde bayangkan. Benne nappai bunga teme, mutappallellungi iro tauwe, de nawedding, de natattale-tale temena. Nappa itu nangngi wamparakko. Nasaba usuroko sabbara jolo tajengngi, baje dena namega matu agaga mupaccingi. Okko tomani ro nonre temero. Apa benne nappai bunga peccu cedde mulellungi, sippalampa kokko masigi e, nappa mumaddoro masigi. Aga contona iye, Pak? Agguranna iye narengi'e Nabitta. Makkeda, de' tu gaga wedding solangi tauwe baja nasangadi, ko engka tau, Pak, de' nulle perrengi caita cinampe'na. Makko sola ladde' tu caita cedde' itu. Kalau ada orang yang tak mampu menahan emosi sesaatnya, maka terkadang namo mappulo-pulo tokko mappideceng okko tauwe, Pak. Iya ko taccicami mapessu caita cedde'mu, nallupai maneng itu tauwe. De'no de' nallupaiwi. Nasaba mancaji lasa to iro. Aga lasatta? Lasanna rupa te pada umumnya sangat mudah melupakan kebaikan, tapi sulit melupakan keburukan. Jadi te Nabitta napagguru kiro. Jaji ko macco ko perreng-perrengi caita cedde'mu, insya Allah tau salama na itu. Makanya konsep Al-Quran mengatakan, "Wal kadhiminal ghaiz." Ada orang yang mampu menahan emosi sesaatnya, maka pastikan orang-orang yang pandai menahan emosinya, meredam amarah sesaatnya, maka orang itu termasuk orang-orang pilihan. Magai Nabitta pi ampe sipa makke. Idi tamatoae, biasa tu kasi tappa liwat. Tacedde biji to macai, tapi marepa. Makkunraie akkali tutuki. Aja amma mallessui caita ko anakta, takkada-kadaiwi idi solangi anakta tu. Upada memang ni, Pak. Saya kadang mengatakan, ketika kita mendapatkan kenakalan remaja, maka faktor lingkungan juga punya dampak. Tapi saya ingin mengatakan, terkadang ada dampak yang lebih awal sebelum dampak lingkungan. Apa itu, Pak? Pole ukke timu-timunna tamatoae ri anakna. Omongan orang tua itu membentuk karakter, Pak. Werekkadanna tamatoae ri anakna itu menjadi pembentukan karakter. Iya ko engka anana tilepadakko tamatoanna, we, nak, tennapodo madeceng ko, nak, mbo. Tennapodo matu makessing ko, nak, tennapodo malebbi ko tu, nak, makanja. Tapi ko tito makkeda, anana mappakere-kere tu, iye. Anana de toga ga buat-buatna, iye. Taniapa malaika'e makkamingangi idimu pappaui. Maka hati-hati, apa pesan selanjutnya dari Imam Maulid ini? Ternyata, yaitu Nabitta, Pak, narekko meloi mabberekkada, maladde natimbang, maladde simata napikkiriki, nasaba magai, yaitu, Pak, yappunnai werekkada narekko komopi ya ngonrinna isitta. Tapi narekko messu'ni adae, Pak, appunna-punnanna to egae. Agaro? Iko engka melo ipopo-popa ya, tapikkiriki. Ya. Iko engka gaga melo tarampe-rampe, tapakanja-kanjaki. Ya. Alarapanna ko engka bali bolata masekke-sekke. Aja mo makkeda, "Oh, sappo la sekke," aja mo. Tapada moi. Hei, hei, padangi sappo mate mo tauwe. Dettopa gaga tau mate silemmara warang paranna. To, padangi. Aga bettuanna iro ye? Terkadang ucapan itu, ketika kita berkaca kepada cara Nabi bertutur, Pak, iye metto Nabitta, Pak, degaga ada narampe ko tania mancaji senga iri to maringkalingai. Makanya tadi kita dengarkan dalam salawat ba'dul qiyam, ada istilah syair mengatakan, "Mithla husnika ma ra'aina." Ya telah mithla husnika ma ra'aina. De mettopa gaga tau pada-pada kanja'na makkua. Jaji to Nabitta makanja mettopa. Meloki mite kanja Nabitta. Meloki mite kanja'na Nabitta. Ibu, meloki mite kanja'na Nabitta. Iyero Nabitta onro kanja'na tau. Tennapodo maccinro lamana kiokkoe. Onro kanja'na tau, nillau ko Pungngi. Tennapodo di to Leppangengngi matu millau to makkui. Aga nillau Nabitta ko Pungngi. Allahumma ahyini miskinan. Wah, kanja' ladde' paddoangengngi. Tappa la lale ro. Tappa lani, Bu. Tappa lani. Ulangi. Allahumma ahyini miskinan. Allahumma ahyini miskinan. Saya ulangi. Allahumma ahyini miskinan. Ulangi. Allahumma ahyini miskinan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanja' ladde' tu paddoangengngi. Makanja' ladde'. Onro kanja'na paddoang Nabitta millau. Aga bettuanna? Allahumma, e Puangku, ahyini, patuwoka' Puang, miskina, ri gau' engkaku mancaji tau perri. Kanja' to? Kanja'? Makanja'? Eh, mana kade? Bagus atau tidak? Tunggu, tunggu, tunggu. Kutanya ki dulu, kutanya. Ibu, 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 ibu. Kira-kira ko tanaiki makkukue, tapoji ga, kega talabbireng, ha? Kega talabbireng, maegai aga-agatta, yarega makurangngé. Me? Betul. Tongamo. Tapi ko pau aja memang, aja memang mugettang pendapatmu, upau ye. Tabe, ah? Aga paterri Pangulutta Abdurrahman bin Auf, sahabat Nabi. Sahabat Nabi, ada yang bernama Abdurrahman bin Auf. Iyaro Abdurrahman bin Auf tau maka ega aga-aganna. Makkutani ko Nabitta, "Ya Rasul, mata adkhuluna fil jannah?" Magapi ya utama suruga? Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Abdurrahman, iya ko melo ko missai magapi mutama suruga?" Makkeda pappebalina Nabitta, "Cappu maneppi tau perrie nappa idi." Berarti marimunri ka tu, marimunri ko. Manengka marimunri ka surona Puang Allah Ta'ala, namega aga-agatta. De'na mungkin to mega aga-aganna, Pak, de'na mega pakkutanana. Betul? Betul? Contoh, contoh, contoh. Iyaro tellae pappenyameng, Pak, biasa kita ma minimarket. Indomaret, Alfamidi biasa masuk? Biasa? Contoh ni, iya tellae pappenyameng ni. Iya ko tamaki okkoro, agi-agi melo tala, tala manemui, degato mamparaki tu, degato mamparaki. Tapi ini, ada aturan tidak tertulis. De'na wedding isalai babanna iro, narekko de'na yappitattang ciddi-ciddi araratta. Namo kompe-kompe'na ibilatto. Makkototu pappenyameng itu. De'na wedding de mappitattang ciddi-ciddi. Makanya, iya ko melo ko manai Nabitta, Pak, millau Nabitta aparrisengngi. Nabi ingin hidup dimiskinkan. Dalam artian miskin bukan berarti kekurangan harta, tapi miskin yang dimaksud pada doa ini adalah selalu merasa cukup ketika Allah menitipkan sesuatu. Saba' de'na gaga cau perri itu, tapi Pak, nengka gaganna roti mappadde itu. Cau perri ladde itu. Aga-aga temmake ganna, na de'ji ga, na de'na kena ganna. Kenapa? Bukan hartanya yang dimiskinkan, tapi hatinya yang selalu tidak pernah merasa cukup. Maka Nabi mengajarkan, dihidupkan dalam keadaan miskin, bukan tanpa harta, tapi Nabi menginginkan agar hatinya selalu merasa qanaah terhadap nikmat-nikmat Allah. Nabitta, Pak, tau sogi. Tabaca sajareta. Nabi itu kaya. Sogi Nabitta, Pak, mega aga-aganna. Tapi kenapa Nabi mengajarkan doa seperti itu? Agar kita menjadi umatnya, ketika kau punya kelebihan, belajarlah menengok orang-orang yang susah. Ite-ite to perri e. Aja ne di bawah tipu ne, aga-aga pada de nengka ini tulu tauwe. Makanya tadi apa yang dilakukan oleh Pak Desa, tabe Pak Desa pura matokka mabiccu. Pak, pura matokka marenni, Pak. Pura matokka mabiccu. Aga nangnge najamai Pak Desa luar biasa. Battuwai matu iya nanae Pak Desa, de napada ningerraki. Nasaba makkuro batena Pak, ipatameti passengereng. Makanya Nabi mengatakan salah satu sunnah yang istimewa itu adalah idkhalus surur. Apa itu idkhalus surur? Ipatamaiwi atinna padatta rupa tau parennu. Diberikan orang kegembiraan, dimasukkan ke dalam hatinya kebahagiaan. Maka orang-orang yang suka membahagiakan hati orang, mohon maaf, tamana sipatna Nabitta. Tapi sebaliknya, sebaliknya, nigi-nigi tau simata poji peddiri atinna tauwe, sitongeng-tongenna siranga ketu matu Nabitta ri akhir. Sipubali ko tu. Iya nanangi wasa pahe. Engka ammano makkeda, "Ana min ummatika ya Rasul." Iya ummatmu e surona Puang Allah Ta'ala. Nabi, "Lasta min ummati." Dek nengka wangaki ko mancaji ummat. Magai? Mutappi asellengengnge, tapi dek napada mupeddiri atinna padammu rupa tau. Iyana pahe assipulung-pulungetta he. Iyana tunakna tomatoa riolota, taroi de gaga aga-aga. Iyako engka mo passengereng, sogiki na to mate. Nasaba sengereng tami na rampe-rampe tauwe. Tennapodo idi maneng, ya. Tennapodo napatamaki Puang Allah Ta'ala ilalenna suruga. Semoga Allah memasukkan kita ke dalam surga. Amin. Ya, tennapodo tama manekki suruga. Pakkowi tetap, tetap, insya Allah, isa suruga manekki. Ya, tennapodo, tennapodo sininna ampe-ampeta matu mancaji ampe-ampe sesuruga. Apa makanya nangi Pak Desa, kita selalu lakukan hal-hal seperti ini. Biasa ka mate Pak benne, engka tau itella Pak. Bisa diibaratkan makkeda makki pangka, nulle kapang Jenderal panumana ni Pak narekko masalah ammaulukeng. Apa tau-tau. Tau-tau tajama benne engka pangka nukku Pak, nulle penno nukku pangka tahe. Pangkat kehormatan maulid. Na tennapodo, nasaba magi Pak, nasaba ini tomi tu ammaulukeng isi Pak ini le pinra. Saya mohon maaf Pak, saya sering ceritakan ini. Okko Sidrap itu ada komunitas orang Tolotang, Pak. Biasa kapang tengkalinga tuh. Ada komunitas orang Tolotang. Puraka situdangeng uwa'na, orang yang dituakan. Napadangnga, nakkedana, "Magi de' nengka wita ko massongko aji? Na aji apo nu?" Ini Tolotang, Pak. Meloki malangi aya, ka de' natama. De' nasitumpu. Jaji ago padangngi. Makkeda ka tabe wa. Iye ko iya tatanai magi de' nengka wassongko aji, de' ucacca, upoji sa. Tapi kamelo mitu missengngi hakikinna bicara. Makkeda pekko yasenna, makkeda ka iro iya wa pahakku. Iyero itellae haji tania pake. Apa ikong ka tau lo Mekka melo mi pinra batena mappake, berarti niatna salah itu. Ammakkangengnge tania laleng melo ipinra bateta mappake. Yang kedua, iyeko manuru iya wa, iyetu itellae haji pangkaukeng. Iyeko engka tau de'pa namakanja ampe-ampena ri wettu de'napa nahaji, iyeko lisuko matu mesti makanja ampe-ampe. Magai engkana yakkasiriseng, engkana ijujung. Pakka makkedeling kapang tekko makkeda aji bawang. Aga, Bu? Aji lasunami. Contoh, contoh, contoh. Magai, Pak? Karena yang diinginkan dalam ibadah itu adalah perubahan karakter dan akhlak. Iya maneng. Makko maneng pakkasiwiangnge, Pak. Taparessa-paressa moi semua ibadah yang Allah wajibkan dalam kehidupan, muara dan tujuannya adalah akhlak dan karakter kita. Kan magampang mo gitu, Pak, biasa ketu makkutana, "Itarima niga sempajakku yarega nadepa?" Kan gampang irita. Gampang irita, Pak. Engka ukuranna. Aga ukuranna, Pak? Idi ini tanda-tanda aleta makkeda itarima moga jero sempajakku mappulo-pulo teng. Ita tadi, ita tadi aleta. Pekko carana irita, Pak? Taitai, taselluki pangkauketta. Engka moga napinra pangkauketta itu sempajang? Sempajang. Engka moga na Engka moga napinra pangkauketta itu pakkasiwiang? Nasaba initu itella pakkasiwiang lettu, iyamitu itella pakkasiwiang itarima, pakkasiwiang iya engkai pinrai ampe-ampena teko pura najama. Jaji ko engka tau Pak melo mite makkeda makanja moga sempajakku, ite maga batena mabbali bola. Itu gaga bali bolana dene we ada. De'tu ga ko melo mappondasi nataro cedde, napisa-pisai cedde pala e nappa napatattu. Akkalitutuki. Makkeda pekkoni je, pura toni pondasi, cocok ni mu pondasi ko lino, tapi peddi'na atinna tette mita itu, Pak, de gaga passessunna ko akhirat. Akkalitutuki. Pakanjaki. Magai urampe tunangnge, mate mo tauwe. Tipu tapakanjai iro, Pak, nasaba magai meloe irita ilaleng watakkaleta, engka moga pinrana ri aleta, nasaba yeko aleta mappammula mappinra, insya Allah makanja titi bateta mappinra ri tau egae, Pak. Rasul sangat dikenal di tengah masyarakat, bukan karena perkataannya, tapi ternyata akhlak-akhlak mulia itu yang banyak menyentuh sisi-sisi kalbunya orang, Pak. De' naile. Biasana, de' nerulle perreng ini bahasa nah, Pak. Bayangkan ini Nabitta. Matanangi sujud naipalennaka, Pak, perru bembala, perru untuk kuisek Nabitta. Sujud Nabitta. Anakna mitai, Pak, terri-terri ni kasi, we ambokku maneng ke manaja na pakkuladdo ko tau na dece mutiwi. Aga naseng Nabitta. Pakko mai rombo. Ye ko tania apa ambokna, anakna pana appona. Makko betul, Pak, karena caranya orang seperti itu. Tapi satu yang menjadi prinsip, Pak, tabe, ye ko deceng melo tapatettong, de tu gaga deceng pati makanja jokkana. Tegi-tegi engka Muhammad, engka teto Abu Lahab kutu. Tegi-tegi engka Nabi Musa, engka te Fir'aun kutu. Tapi iyero bawang ipurannu, Pak, ye kongka deceng mele jama na mega moto madduku syukurni. Sebagian betul kije melo, Pak, de gaga to pececca. Jadi kongka to makkeda, "Wai, alhamdulillah, to kanja ladde kaya ai belum tentu." Aga na kokko miolo na makanja si sane moni na baliran no ti. Kenapa kita tidak tahu, Pak? Makana siddi pasekku, ye ko to melo mappideceng, agguruki ri atitta. Kenapa? Agama mengatakan, "Istafti qalbak," tana-tanaiwi atimmu, ye ko angka to tittanaiwi atinna, napakanjaki singkaronna sibawa sikkiri'na, insya Allah itulah yang akan berdampak dalam kehidupan kita, Pak. Makkoniro Nabitta ye. Jaji kongka tau, Pak, simateggo bawaki, sampaikan pada hatimu, "Ya Allah, de ullempalai peddi'na tu ri padakku rupa tau, tapi bukankah Engkau berfirman dalam Al-Quran, 'Alaisallahu bi ahkamil hakimin'?" Allah itu maha adil, Pak. Jaji de tu gaga aga-aga patenning te Puang Allah Ta'ala, apapun itu, sekecil apapun dia. Jadi Pak Guru ki makkuke, tapi aja mu tepada-padangi tau ya. Aja mu tepada-padangi tauwe. Idi mitu mi pedang. Ye kongka tau timelo ti masagena pappeneddinna, selalu ingin senang hatinya, selalu ingin merasa lapang hatinya, maka cobalah memberikan, tapagguru aleta, attuluki ri to perrie, sappaki to parellu, nasaba magai laleng pabberemu ri to maperrie, Pak, mancaji laleng passirekkateng maggangke ri olona Puangnge. Ini contoh, tennapodo mancaji barakka iya. Saya mungkin sampai mati tidak akan pernah lupa dengan kisah ini, Pak. Ini kisah pribadi saya. Uh, makanja ladde iya. Puraka jokka mattakziah okko daerah lalengnge, aga tu nonrete manre bali, sadar? Iya, sebelumna, Pak, sebelumna engka kampong kur pallawangenna La Bolong sibawa Kuraddo. Jokka ka mattakziah kuro, tette 11 asso selesai. Ini kita jam 11 itu selesai. Menre ka otoe, magi nengka pappada ka to magidengnge, Pak. Iyaro tella pappadu to samanna engka aga-aga macinna ladde wanre nappa lisu. To kacinna-cinna je uigerrangi. Makkadaka okko Pinrang terkenal cinta. Cinta. Jaji upagiling ni otoe, Pak. Engka takko meka pabbalu cindolo to. Di satu tempat itu, majero nengka, Pak, eganna pabbalu okkoro, menengko ko karo macam ladde leppang. Siapa yang atur? Allah. Allah punya atur ini. Yang kedua, iyero nappeleppaka okkoro, Pak, napakku runtu pabbalu, nassulappe balu-baluna. Menre poppanna siwale kro onrana pabbalu. Asatu iro anu cindolo malangga-langga. Jaji menre poppanna siwale. Cocok ni, leppaka. Leppaka, pada tete. Makkunrei pasia. Kak nala nagi. Singkat cerita, Pak, saya singgah. Sisegna nangngi upaleppangangi oto leppanna, moto ni kasi napakanjaki modelena. Apakanangi massulappe mupi, moto ni napakanjaki modelena. Nakkada, "Laoki tudang." Ini servis, Pak. Ini servis. Makkadana, "Laoki tudang." Makkada, "Memang ka mapperri de nalebiki." Terkadang kita menghargai, Pak, pelayanannya orang. Kan seperti itu. Iya toh? Aga beda-beda, aga bedana, Pak, jokka mangelli ko minimarket sibawa pabbalu laing? Kan pada-pada moi. Tapi kenapa itu bisa mahal? Magi na masoli ko tokoe, Pak? Karena pelayanan. Makkototu idi tauwe. Loki tudang, saya duduk. Setelah itu, makkutanaka. Makkedaka, "Bu, engkaga cindolo na tape tabalu?" Makkeda iro pabbaluna, "Ai, iyako cindolo na tape mi tanrena, de apa wattape sui." Agami pale, iyako meloki pale, aja na cinta tanre, aga pale? Engke tella makkokena cimba. Cindolo na bandang. Wah, makkedaka, de apa aja nengka to manre makkuaro. Kan terkadang kan ada orang senang makan, tapi kita kan kadang tidak biasa makan, Pak. Betul? Biasa ki manre cindolo na bandang? Biasa. Tapi ko tanaiki, biasa ki manre bandike na peco ladang? Ah, biasa ki? Loki Belawa jokka-jokka ye. Yekko wettu bandike, yekko Belawa, aja lalo tatollai, yekko napalennekeng kitte bandike na peco ladang. Kenapa? Keterbiasaan itu beda, Pak. Orang beda-beda kebiasaan, betul? Betul. Agapi, engka kampong okko Sidrap, Pak, selama Ramadan sampai sekarang barangkali itu, iya ko mappabuka taue, Pak, sirupami pappabukana. Agero? Tania. Natural situ seddi sutradara. Aga ero? Iyero nanre tokkor, Pak, iye ko mappabuka taue kor, aga mitu nanre, Pak. Peca na peppi. Lame. Peca, peca berre. Peca na peppi. Itu kebiasaan orang di Belawa seperti itu. Ternyata saya ditawarkan, "Iya ko meloki manre cinta de gaga, tapi ko cimba angkamu." Makkadaka, "Aja na talekka." Singkat cerita, cindolo na wanre, Pak. Selesai saya makan, saya tanya, "Siaga ellinna, Bu?" Nakkada, "8.000-na." Iro iya tempona makkeda 8.000-na, Pak. Lukoti ni kantongku, pada-pada nange Pak Desa. Ukoti kantongku, kebetulan mega-mega to isena. Tapi maddupa-rupang die, de pada-pada maneng. Angka 2.000-na. Pokoknya mega. Makkadaka aja gi massu. Tapi saya harapkan semoga yang keluar itu uang yang paling besar. Logattangi makke pai. No, massu di cella. Melo kapang isi pemeng. Katto masirito. Jaji makkedaka, "Tabe, Bu, engka ellinna cindolota." Nalai diku, nakkeda, "Nae, degaga di biccuta?" Idi napikkiriki cedde iro. Ko makkeda degaga di biccuta, berarti pantasan nassulappe balu-baluna, Pak. Lettu tette 11, depa gaga nalapangelli. Jaji tu nape makkeda kapai ko engka tau lio perrina aja muti maddari kira. Apa mega tau, Pak, lebbi maperri pina idi. Jangan belajar jadi orang yang suka berkeluh kesah. Iya ko tite aleta maperri, akkanaki pasti engkapa tau lewakli perrina. Agar tette 11 mata di pada pegala pegeli. Jaji aga pedang dipake pelebu a, "Siaga nange ellinna cindolota?" "8.000." "Siaga diku nange?" "100." Kada ka, "Bu, ellinna cindolota 8.000, diku 100.000, pakkoi he, talamaneng." Alhamdulillah. Tapi iro tempona nalamana makkeda tokka jero lengatu, napakko sedding melli cindolo masoli ladde. 100.000. Tapi bukan itu istimewa, ini lihat caranya Allah, keke. Batena Puang Allah Ta'ala masselle, tennapodo ditotoloi. Menre ka otowe, tabe wabokoriki, contoh-contoh. Menre ka otowe, lawite kaca spiongnge. Kaca spiong. Iyero diku nange nalae, 100.000, napakanjaki lokkonna. Oh. Makkedaka, "Beh, lebau ladde diku." Sebagai orang yang berkeyakinan bahwa tidak akan ada pergeseran dari hati ke hati dari yang dilakukan takdir anak manusia kecuali ketetapan Allah, saya langsung berprasangka baik, Pak. Engka passellena matu i. Engka pattolana matu i. Walhasil, Pak, saya tinggalkan tempat itu dengan harapan, "Ya Allah, tennapodo kasi rennunna iro nange te, Pak, mencaji laleng pappedecengku ya." Wih, kenapa tu rennu te, Pak? Depa gaga ya pangelli, tappengka maliki di 100 sebbu. Padahal lallinna gagai aro ami sebbunna. Apa yang terjadi, Pak? Depa naganna 10 menit nalari oto, moni. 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 Ada-ada. Tempona moni. Makkeda memang ka, passellena cinta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tabe, Nak, saya dari panitia ini. Oh iye, Puang. Tacoba gere tite jadwalta tanggal seko e. Atona to matteppu jadwal, Pak. Persis de sisa gaga kuro. Padahal setelah dan sebelumnya itu full. Tapi yang disebutkan itu adalah memang tanggal yang tidak ada kegiatan saya. Pertanyaannya, siapa yang atur? Allah. Yang ketiga, saya katakan pada diri saya, Pak. Eganna nomoro'na to panritae, Pak. Berapa banyak guru-gurutta yang bertebaran di sini. Menengke ko nomorku taleppo. Siapa yang atur? Hebatnya lagi, Pak. Disepakati harinya. Datanglah saya ceramah. Selesai ceramah, Pak. Ternyata Allah ganti. Nangi siaga ro? Siaga? Passellena tania patu. Makkeda ka engkani he. Engka tongani. Namu ya masela to bukkai, Pak. Mega ladde. Mega. Nolo'na. Mega. Mega ladde sappo. Mega. Saya langsung ingat kata Allah dalam Al-Quran, "Wallahu yudha'ifu liman yasha." Allah akan melipatgandakan jauh dari yang kau perkirakan. Syaratnya cuma satu, Pak. Apa syaratnya? Yeko macca ko sennangi atinna padammu rupa tau to parellue, namode nawata limanna millo doa to makketu, Pak. Atinna to mubantue sibawa Puang Allah Ta'ala silettukeng. Okke ro monro passiona, Pak. Yeko timelo ko nasennangi Puang, sennangi atinna atanna. Karena ternyata orang-orang yang senang memberikan kebaikan, kebahagiaan untuk orang lain, sejatinya ada tawa Allah padamu. Engka rennunna Puang Allah Ta'ala, Pak, narekko engka to simata parennui atinna padanna rupa tau. Maka oleh karena itu, Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, mari kita kembali belajar, Pak. To lisu pe pada tane aleta. Alena to mabbicarae, Pak, masih jauh daripada kebaikan. Tapi melalui momentum ini, pribadi saya dan kita semua, mari kita kembali bermuhasabah. Pada to makkutana-kutana ri aleta. Aga pada itanangi aleta, matemo tauwe. Aga bettuangenna iro ye, tingerang-erangi. Aja amma na baja nasangadi ko pole cappu-capputa, engka mopa ati pura tassikke gara-gara pangkauketta, aga de'ga takkitaureng iro kira-kira. Tacoba tatani aleta, pole ambe baja nasangadi pa ajjaletta, na pole cappu-capputa, na engka mopa padatta rupa tau pa engka caina ri idi. Maka coba kita tanyakan pada diri kita, meloki ga kira-kira sileng marepeddi sibawa to pura isolangi atinna. Semoga melalui peringatan dan momentum peringatan Maulid kali ini, Pak, kita semakin memperbaiki kualitas ibadah kita. Karena sejatinya ketika beriman itu bertumbuh dengan seiringnya cinta kita terhadap ibadah, insya Allah itu yang akan menjadi barometer kebaikan kita, bukan hanya di dunia, tapi insya Allah kebaikan itu kita akan dapatkan di yaumil qiyamah. Tingerangi, Pak, makkeda de tu gaga aga-aga itaneng ri lino, deceng togi yarega pappeja togi, mesti pada iduppa tu matu ri akhirat. Yako to melo manrasa-rasa, aja natataro pappideceng, tapi narekko ti melo salewangeng atitta, Pak, taroki padeceng, taroki passengereng, taroki alebbireng, taroki amala madeceng. Nasaba magi, iye manna tu aga-aga matu, Pak, wedding ipakanjaki duppa-duppanna sori monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyana kapangngi sempa rampe-rampengki ilalenna iye wettue, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna ada patujue, pole jallo simatane Puang Allah Ta'ala, na sininna werekkada kurangi, pole ri alena itu mabbicarae. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.